Lege. Felix per agros ambulat, animalia multa videt. Felix bovem videt. Felix dicit: "Tu bos es." Bos dicit: "Ita, bos sum." Felix ovem videt. Felix dicit: "Tu ovis es." Ovis dicit: "Ita, ovis sum." Felix canem videt. Felix dicit: "Tu canis es." Canis dicit: "Ita, canis sum." Felix avem videt. Felix dicit: "Tu avis es." Avis dicit: "Ita, avis sum." Felix equum videt. Felix dicit: "Tu equus es." Equus dicit: "Ita, equus sum." Felix dicit: "Animalia vera sunt, animalia non mentiuntur." Subito Ferox apparet. Ferox pellem ovinam induit. Ferox dicit: "Ego ovis sum." Felix dicit: "Minime, ovis non es, Ferox es." Ferox pellem ovinam abicit. Deinde caput capri ostendit. Ferox dicit: "Ego caper sum." Felix dicit: "Caper non es, Ferox es." Deinde caput leonis ostendit. Ferox dicit: "Ego leo sum." Felix dicit: "Leo non es, Ferox es." Deinde caudam serpentis ostendit. Ferox dicit: "Ego serpens sum." Felix dicit: "Serpens non es, Ferox es." Deinde caput draconis ostendit. Ferox dicit: "Ego draco sum." Felix dicit: "Draco non es, Ferox es." Ferox dicit: "Ecce, caput draconis mihi est." Felix dicit: "Ita est, sed etiam caput leonis, caput capri, et cauda serpentis tibi sunt. Draco non es, monstrum es." Ferox paululum cogitat. Ferox galeam induit. Ferox dicit: "Miles sum." Felix dicit: "Non es miles, Ferox es." Ferox iterum cogitat. Ferox togam induit. Ferox dicit: "Senator sum." Felix dicit: "Non es senator, Ferox es." Ferox dicit: "Quo modo semper me cognoscis?" Felix dicit: "Quia semper mentiris." Ferox dicit: "Fortasse verum dicis. Ferox sum, et pueros edere mihi placet." Felix clamat: "Eheu, monstrum!" Felix quam celerrime fugit. Finis. Hoc quaeso lege. Proba atque subscribe.